Qankuna yachasqaykis hinapas, kay pallay riki Mamarapi ruwakun. Chay pallaymi kay kunan Qusqumanta hamuq karan, ñawpaq inkakuna apamun riki, hina ankaychakuna qhipan ñuqanchis llaqtanchispi. Chaymanta chawpichanpitaqmi kashan iskay ñawi, chaykunata chaymanta yapayullankutaq. Ichaqa kay huk kashan lluq'inpi, pañanpi, chaykunataqmi Mamarapi ruwasqa kikin rikhurimun. Ichaqa ñawpaqmantan Huancavelica llaqtamantaraq hamusqa kay ankaychakuna huk kuticha. Llapa patanta kutin hinan chaykuna kaq, kunanqa mana ruwapusqaku chay llapan kutitachu, sinoqa huk lawllanta, chaymi qhipapun. Kaykunataqmi karan kay t'ikraykunaqa qhipan namantan, Yanawarakunaq punchunmanta, llikllanmantan. Kunan kashanraq Progreso anchay qhipakunapi, ñuqanchispa llaqtanchispiqa ñamayá yapayapunkuña, q'illuta kaypi churayunku, hatunta hina t'ikrarishankuña. Chaykunan rikunanchis kashan, yachananchis kashan. Kay pues, ñañullaña kutichakuna kapun riki, chayqa Mamara llaqtapipunin qhipaman, qhipaman, watan watanman hina ña allichankuña. Chayqa ñuqanchispan kay ankay kutichakunataqmi chakana hina kashan riki chayqa, chakana kan riki, tuta qhawaqtinchis uchuytayta nisqanchis quyllur, anchaykunamanta lluqsiq kashan chay. Kayqa khatallaña riki tukunapaq. Chay takichapis kashan riki. Yuyarinkichá tayta mamaykiq willasunniykita. Ima p'unchawkunan takiranku unuta challka ukhumanta hurqumuspa, alcalde cargo ruwaqkuna waqayuspa takiyunku riki. Chay cargo ruwayqa kasqa askha qullqipaq, manayá karanchu qullqi ñawpaq. Chayqa, imaynatayá ruwakurankupis sacrificiota ruwaspa riki. Chaykunan chay uyarikun chay takipi, kay llank'aypi.